Sakantikon namchaksoa, iani gitalgipa blog video-na. Ade blog video-non anga angni online order ka·gipa bostuko ra·na gita re·baenga. Indegimna ia sorokona sokba namen·jok. Ia re·bajok ine anga niatenga. On·tisa nokoni e·na nanga. Indegimna da·o anga sorokona re·angenga. Ian sorokona songoni ramako. Indegimna mai dakgipa bostuko order ka·ata. Mai dakgipa bostu na·simang nikna gita man·aigen, na·simang joljol video-ko niangaibomo. Indegimna iba ma iba hujama, anga da·o ramona sokenga, iban iba jokam. Ia, online bostu ra·na iba, ia bi·sa di·sarangba irikpo ong·a angming. Indegimna ia online bostu ra·na imingna bi·sa rimjolna jok. Ia taribomo, ia, ia. Nibo iko, nibo ia. Ia, iko order ka·jok. Indegimna mai bostu ong·gen, mai bostu ong·jao, na·simang niangaibo, anga video joljol mesokatgenmo. Iko anga da·o joljol unboxing ka·e mesokatgen, na·simang niangaibomo nikangaigen. Mai dakgipa bostu ming iamo. Ia kokna taribajok. Ia bi·sa di·sarang, ambi tangming chuarang bang·a. Ia gimikan ambi tangming chugipa rararamo. Ia angni iba na iba po misong ambi tangming chua smak dal·dal dake nangna. Indegimna hai, joljol niangaina, mai dakgipa bostu anga da·o kuli mesokatgen. Jerangan angni video-ko nisoengachim, nisoenga sakantikon mitelan, indegimna joljol niangaibomo. Ian, da·o angni online bostu okbagipa. Iko anga da·o na·simangna kuli mesokatgen mai dakgipa ong·genmo. Indegimna joljol da·o niangaina. Kataiba. Pre. Rakan dakle. Stapa. Mai dakgipa bostu ong·gen. Video-ko bon·aona niangaibo na·simangne. Mai dakgipa bostu ong·gen, mai dakgipa bostu ong·jawa. Joljol mesokategen ian na·songna skip ka·gija. Ia. Ia, nika honbamo. Ia. Ia. Iako anga order ka·jok. Da·ode an·ching mikka waachini somai sokpongjok. Dagin na·tok mi cha·na, ang·ki koli cha·na, aro da·orode an·ching somai namjonga. Matchu cha·obarangba ong·omo. Unigimin an·ching light-koba nanga, torch light-koba. Da·orode an·ching de, an·chingni mobile phone-rangko jakkalimna, an·chingni mobile phone-rangni light-ko jakkalimna, an·ching de light jakkalbrian komia, jakkalbri jongjokmo, jakkalao komiengjok. Indiba an·ching de ia torch light-ko de nangchongmota. Da·ode an·ching noksam nokkilo, jenaba noksam nokkil bachiba baoba re·naba an·ching light-ko de nanga, an·chingni mobile light de, an·chingni torch light gita ong·ja teng·a. Dake mona, anga de ia order ka·jok ia. Iako order ka·jok. Ia, ta, ia. Ia, wow. Ka·sugenkon na light de. Ia, kabalko de anga donchai nok. Dake mona. Ia de, charging. Ia de, charging. Ia, light. Ia, teng·ama, teng·jaoma. Light de. Wow. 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 Ka·sua light de. Teng·a de, teng·a. Ia, teng·jok. Ais, na·tok koli cha·na, ang·ki koli cha·na de bilongi namjok ia light de. Tip top. Ia, kana cha·jok. Ia rangsan da·alni video de. Nisoi sakantikon mitela. Bye bye.